Yiberü tsührü mulong thsümünimshi ki küdükhüh lunglimnü rhimode thsakhi. Khülangnü khülang de tümü müngühde thsakhi. Jurü alala picture I ki hudo. Inü khülangshe mülukhu. Imün küpnü yastushe mükhu. Tüshe I yingkhing ha junü amdudo. Atsokhi khülangshe müla. Atungpuh Jisu Khrista neak bahjangdudo. Neak bahjangde inü tripde tangkhünangdo. Küyimki I kilim be thiyusheak arü kheak, mihtsürü miki tüsho Thrünpuh miki nünü pulpit ching jihbah le, neak alokhisho, nü neak bahjihbah dudo. Amen. 2016 ching I neak alokhido inü. 2016 ching inü alokhibah le, khihni Thrünpuh miki I zübe phulodo, akinü tola. Zübe phulobah khihni nimung chingde inü Thrünpuh mungshi de lade. Khihni rhimode thsachode. Jumonü arang akinü tsührübo, nünü atsü khide rhimobah labah tütüshe, atsü rhimo khihni yungde. Mahne ki zübe phulobo khide atungdo lade. Tüki tha mükheahshihchoh.